Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Әрәсән экономикин делгрлтин министр Максим Решетниковла харһв. Энүнә йовудт Хальмг Таңһчин делгрлтин шишлң зурад хүврлтс орулх төрәр күүндвр болв. Региона һардач таңһчин төрмүдт ахр кемд ил хәрү өгснд ханлт өргв. Хальмгин ПЦР-т туста болх кергтә хүврлтс орулгдв. Экономик делгрүлх, көдлдг орм, хазнд орулҗах мөңг икдүлх сурврмудт Максим Геннадьевич түрүнд оньг күргҗәнә. Дәкәд болхла юридическ болн эврән үүлддг арһлачнрт немр дөң өгх, таңһчд агропромышленн парк бүрдәх, Элстд универсальн стадион тосхх болн социальн болн эрүл-менд харлһна хайгдата объектмүдиг федеральн инвестиционн зурад орулх төрмүдт оньг тусхагдв гиҗ Бату Хасиков темдглв. Региона хаалһсар келн-улсин янзта зогсалмуд тосхгдхмн. Эн җил Хальмгт 14 автобусмудын зогсалмуд, эднәс дөрвнь «Әәмшг уга сән чинртә хаалһ» келн-улсин төсвәр кегдх гиҗ зуралгдҗана. Хальмгин тосхлтын министерствин то-дигәр таңһчд 54 павильонта зогсалмуд тоод бәәнә. Эднәс тавнь уга, 19 дала му биш. 35-нь капитальн ясвр күләҗәнә, зәрмнь хамхргдҗана. Йовҗах бәәх улст суудг орм уга, автобусин зогсдг бәәрн бас уга. Ирх өдрмүдт шаңһа бооца тогтах секәтә аукцион болхмн. Региона хазна мөңгәр тосхлтын министерств девсң-девсңгәр бәәх зогсалмудыг сольхмн. Көдлмш намрар төгсхмн. Дөрвн зогсалмудыг БКД келн-улсин төсвәр тосххмн. Энүнд көдлмш эклв. Эннь Яшалтан района Октябрьский, Приютна района Нарн, Бурата, Октябрьский района Восход селәнә өөр бәәх зогсалмуд. Иим көдлмш 2022-гч болн 2024-гч җилмүдт бас давхмн. Давсн хонгин эргцд таңһчд 114 күн ковид-19 гемәр гемнв. Инфекционн больницд 839 күн кевтнә. 30 күн күндәр гемнҗәнә, эднәс 15-нь ИВЛ аппаратар эмнлһ авчана. Нег күн өңгрв, 64 күн эдгв. Гертән гемнсн улсла хәрлцсн 3792 күн бәәнә гиҗ региона эрүл-менд харлһна министерств зәңглҗәнә. Элст балһсна прокуратур һурвн бәәрн әмтиг гемшәгдҗәнә, эдн эрүл-мендд харш күргсн болҗ һарв. Лаганьд бәәрн күүкд күн дааҗах цолан олзлҗ мек йовдл һарһв гиҗ гемшәгдҗәнә. Дунд сурһулин директор официальн документд эврә элгн-садн күүкд күүг көдлҗәх улсин тоод бичсмн. Болв эн күн көдлмштән ирл уга җалв авдг бәәдл йилһгдв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Ставропольск крайин бәәрн күн туст чидл үзүлсн улс 10 җил засгла харһхмн. Уголовн кергәр 31-тә күн амрхар Цаһан Амн – Утта хаалһ хаҗуд зогссмн. Эн күн тал ирсн машинас хойр залу күн һарч ирәд, цүүглдә эклҗ, аштнь залусин негн Сарпуль балһсна бәәрн күүг кесг дәкҗ цоксмн. Хойрдгч залу тер саамд автокөлгнәс 20 тарвс болн 50 миңһн арслң мөңгн бәәсн түңгрцг хулхалв. Ода эн улс бәргдв. Электронн бооцаг тогталһна төлә «Госключ» шишлң эв-арһ эклҗ көдлҗәнә. Эн сән таалта, әәмшг уга тоод орсн «Госуслуги» порталын сервис болҗана. Эн эв-арһ мөңгн угаһар. Эдлҗәх күүнә электронн һар тәвсн темдг электронн правительствин әәмшг уга инфраструктурт хадһлгдна. Эн эв-арһ олзлх улс 3 минутын эргцд буулһҗ чадҗана. Иргчдән олзлх бооцана болн юридическ документин то икдхмн. Тер тоод автокөлг хулдҗ авх болн хулдх эс гиҗ бәәрн нәәмәдлх бооца «Госключ» шишлң эв-арһ онлайн күцәҗ болхмн. Саата күүкд улсин болн нилх төрснә хөөн олзлгдҗах шишлң цаасн ода электронн болв. Така сарин 1 шинәс авн күүкд улст эн документиг эмчин учрежденьд авч ирх керг уга. Күүкд улсин консультацд, перинатальн цутхлңд, бичкдүдин поликлиникд һарад 1 җил болад уга бичкдүдлә ирсн кемд эрлһс автоматическ кевәр бүрдәгдхмн. Цаһан Амна хурлд өвәрц этнографическ зургудын «Бурлацкий на Волге. Дорогами Максима Дмитриева» экспедиц күрв. Зургч, Орс географическ обществин гешүн Михаил Бурлацкий үүдәгч багта нижегородск зургч Максим Дмитриевин хаалһар Иҗл көвәһәр йовв. Шин зургт Иҗлин көвәһәр бәәх әмтиг цокҗ авч, документальн фильм кех зурата. Цаһан Амнд үүдәгч багиг хурлын багш Джинпа Гьяцо болн бәәрн шар шаҗна ниицәнә гешүд тосв. Өдрин эргцд үүдәгч баг хурл дотр болн хаҗуд көдлв. 100 һар җил болсн камерар мөргүл, сүзгч әмтиг болн хурлын дотр бәәдлиг цокҗ авв. Зургудын һәәхүл болн фильмин презентац эн җилин намрар Орс географическ обществин штаб-патьрт Санкт-Петербургд болн Нижний Новгородт давхмн. Хөөннь документальн фильм Әрәсән фестивальмудт болн киноүзүллһнд орлцхмн. Әрәсән сойлын министерств баһчудын кергәр үүлддг федеральн агентствла хамдан сойлын аһу делгрүлх креативн седвәрин марһан эклц зарлҗана. Энүнә күслнь регионд бәәх модельн дегтрин саңгин ул деер делгрүлх сән зура болн энүнд давулҗах болх керг-үүлдврмүд йилһх күсл тәвгдҗәнә. Үлгүрлхд, гегәрлгч керг-үүлдврмүд, үүдәлтин харһлтс, мастер-классмуд, театрин наадд болн нань чигн тоотс. Энүнд 18-ас 35 нас күрсн баһ наста сойлын, искусствин болн креативн индустрин үүлдәчнр орлцҗ чадҗана. Марһана ашар сән гисн һурвн төсвс йилһгдҗ, 1,5 сай арслң мөңгнә грант авхмн. Эрлһиг «Таврида Арт» кластерин сайтд орулҗ өгч чадҗана. Онлайн дөрлдәнд орлцҗ, фестивальд орлцх эрлһ авхин төлә төсвин туст видеоролик болн презентац йовулх кергтә. Хальмг Таңһчин коммерческ биш организацмуд дөңндг грантын марһана аш диглгдв гиҗ региона вице-премьер Ирина Шварцман келв. Марһана комиссин шиидврәр олн халхар эврә седвәр күцәхин төлә 20 сай арслң мөңгиг 26 социальн чинртә региона НКО авхмн. Дииләчнрин тоод «Цифровые кочевники», креативн индустрин школ, Цаһан Амна школ-интернатын актовн залын ясвр, хальмг саадгин мастерской, хальмг келәр зәңгллһнә стел углхмн болн нань чигн төсвс. Марһана ашин тускар тодрхаһар калмыкия.гранты.рф сайтд медҗ болҗана. Ода спортын туск зәңг. Элст балһснд федеральн төсвәр волейболын нәәҗнрин матч давв. Энүнә күслнь йосна органмудын болн волонтерск җисәнә дунд сән хәрлцә тогталһн болҗана. Дииләчин кубок авхин төлә «Уралан» йос күцәгч элчнрин команд болн «Диилвр» волонтерск җисәнә командс харһв. Матчин ашар 2:1 тооһар таңһчин баһчудын цутхлңгин болн волонтерск җисәнә орлцачнрас тогтсн команд диилв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһий.